L mparé a jì ie n pue coche mparé la rujeneda de l'oma. Zeche che tulon su zënza se ntënder y che daldò nes sà normal. Ma giaurian i uedli pudons udëi na realtà defin desfrënta. Rujenon de duc chëi che ne n'à nia la puscibltà de se muever sun si giames y che anconta dedora da porta suvënz chëles che vën tlamedes la barieres architetoniches. La dificulteies ancontun dantaldut canche n ruva ora de cësa, canche n muessa se cunfrunté cun l mond che ie ntëur nëus, ajache la cësa ie pu suvënz l post che ie unì adatà aldò per pudëi se muever miec, ma canche n ruva ora de cësa ancontun suvënz rëmes, barieres, barieres architetoniches che ie mpedimënc fac dala persona. Ti ultimi ani à la leges tl ciamp dl fabriché cialà de unì ancontra. Ma purempò ie l se muever per un che ie sun stuel da rodes for mo zeche de sfadiëus. L ie unì tëut demez rëmes, purempò iel for la tendënza de n fé for inò de nueves leprò. Perché l ie n lëur che ne n'à mei na fin. Dantaldut l jì de viac, unfat sce daujin o dalonc, reprejënta per un sun stuel da rodes na dificultà nia da sotvaluté. N muessa planifiché dut danora y a puntin, per nia resië na burta surpresa. Sce ie ue tò na curiera per jì a Bulsan, pona muessi ie savëi avisa ciuna curiera che furnerà da n post al auter y inò de reviers, y chël sà suvënz deguni, nianca chëi che ie de cumpetënza da me l dì, perché ie pudësse furné a Bulsan, ma l ne ie nia dit che son bon de ruvé inò su, ajache nia duta la curieres ie per dì accessibili. La persona se desmëncia gën che la barieres architetoniches ne ie nia zeche dalonc y de fulestier. L tleca mé avëi n iede na giama te n gips per purvé ora sun si pel la dificulteies liedes ala barieres. Na bariera po vester n mpedimënt nce mé te n curt tëmp de nosta vita, sce messon se spusté cun croces o sce na oma muessa jì cun bagl, cun n mënder, se rëndela cont tan snel che la ie stenteda, sce n Aufzug ie massa strënt, sce l ie na scela ërta, perché l ne ie nia zeche che, l vën purtroppo udù sciche zeche fulestier per gran pert dla jënt, ajache i ne ie nia cunfruntei, ma n po te una o l'autra ucajion, da n mumënt al auter nce vester te chëla situazion. Y dantaldut tl danterëures dla vita, canche n à na cërta età, ruva truepes te na cundizion ulache uni scialier possa reprejenté n problem. Propi perchël cëla la nfrastrutures, come per dì la cësa de paussa, de ti pité ala persones de tëmp l plu sauridanzes puscibles. Sambën muessa na cësa de paussa nia mé avëi la puscibltà de ti dé n stuel dala rodes, però i muessa nce cialé che duta la cësa ntëurvia sibe fata nscila che n posse nce passé cul stuel dala rodes. L muessa vester la portes che se gëura automatisch, n adrova n Aufzug ulache à lerch nce nia mé un stuel dala rodes, però nce doi o trëi. N muessa nce cialé de fabriché la majon ulache i dorm oder ulache i maia, nce la capela, aldò che à lerch l stuel dala rodes. La njinies modernes à sambën miurà la cualità de vita de chëi che ie sun stuel da rodes. Ma purempò vala for de pensé pea per schivé inzidënc. Y tlo dan cësa, donca, nëus messon for cialé ciuna rodes che tulon, ajache cun i pitli cubetti fajons plu fadia. Mpurtant fossel nce for tò n stuel dala rodes che à la Bremsen. Ajache a jì su y juvier messons bën cialé de avëi nce la puscibltà tecnica de judé pea. Ma cie fossa pa la tecnica zënza la persones che ie dovia y che cun savëi y ideal ti juda a chëi de tëmp a alesiré la dificulteies dla vita da uni di. L ie scialdi mpurtant che la persones cualifichedes tlo te cësa de paussa, l personal, juda pea, pënsa pea y cëla nce pea, ajache man man che n va inant cun l'età se adrovun povester nce autra roba, y tlo iel mpurtant for cialé co ie pa uni persona y cie se adrovela pa. Gabriel Malsiner à bele da pitl insù da cumbater cun la distrofia musculera. Purempò ti cëlel ala vita bel ndrët ti uedli. Cun otimism y artenienza ne se ascuendel nia danter i parëies de cësa, ma cëla a si maniera de vester protagonist atif de si esistënza. Uni desfida ie tlo per la superé. Ie crëie che sce n ne fossa nia boni de fé chël, pona restun plu a cësa per chël, y perchël dassëssa nia vester na tëma, ajache n ruva povester te na curiera nia ite, oder ajache sopra n trottoir ne ruvun nia, oder ajache l ie te luech scialieres, dassëssa chël nia vester n motif per resté a cësa y per se stlù ite y nia avëi la forza de jì te luech y viver na vita normalmënter sciche uniun. Y sce n à daujin la drëta persones che te juda, pona ie l mond na paladina duta da scuvrì. Dantaldut canche nce i locai publics, come per dì la ustaries, te pieta mé per dì la puscibltà de se nuzé di servijes zënza messëi fé sceles. Che é for abù la gran fertuna de avëi na familia che me sustën, ma segur nce daldò n grum de cumpanies che me juda y che me auza y che me juda y che me smaca ncantëur, no? Dlonch ulache son stat ie la jënt stata for da ulëi bon, for à judà, for sce fova vel dificultà. Ma ie dije for, dijon mé, per vester sul stuel dala rodes, dijon mé, l ie for plu a nord che n va te Europa y miec che l ie, no? Che l ie magari la Scandinavia oder l'Inghilterra oder i paejes tudësc. Iló ie cërta cosses plu saurides, plu a norma, dijon mé, dantaldut i chegadoies, dantaldut la nfrastrutures, i mesi de trasport. Ma, dijon, da l'autra pert, sciche dan mënsc sons stat a Barcelona, tla Spania, y iló à nce duc, n grum de bars y de restauranc, n grum de locai ova propi chegadoies per chëi sun stuel da rodes. Purempò ie nosta cuntreda tla Ladinia nia l post plu adatà per chi che ne n'à nia la plëina autonomia de muvimënt. Sën tlo da nëus pona iel, nëus son ti crëps amesa la montes, per chël ie la stredes ërtes, per chël adurvessan nëus chëst'autra cosses che sce un sta o viv te na zità ulache l ie dut drët, no? Y sambën plu ërt che ie la stredes, plu che njins stersc che n adrova y plu che les costa. Ma chi che ie sun stuel da rodes se damanda dantaldut che l vënie limà ju l tabù de nia se nfidé permez, de avëi tëma de co se stilé. I rëms plu auc ie for mo tl cë dla persona. Ie dije for, la barieres psichiches ie suvënz plu grandes dla barieres architetoniches. Chël uel dì, sce l ne dajëssa nia barieres psichiches, pona ala fin dajëssel nianca barieres architetoniches. Chël uel dì nia avëi tëma a jì ncontra a na persona, traté na persona che ie ala fin nia autramënter, na persona che sënta mefun sun stuel y se muev nscila, no? Deguna rampa y degun lift ne sarà mei tan efiziënt coche la sensibilità o la bona paroles de na persona davierta. Sce n se sënta ju dlongia na persona cun stuel da rodes y n damanda: Hoila, co vala? Pona se rënden segur cont che nëus son persones sciche uni auter, che n adrova daldut nia, bon, da avëi tëma. La scola per economia de cësa y alimentazion de Haslach à da puech dat ora Schmecktivity, n juech per sensibilisé al maië sann. Gisela Costa ie jita a l prejenté ai sculeies dla scola mesana de Sëlva. L se trata tlo de n juech che se stiza sun l juech plu cunesciù Activity. Le jüch á sciöche vigni jüch na brëia y sön chësta brëia vëigon l'Ernährungskreis. Les fotografies che an vëiga é dötes stades fates dala scola, da nos insegnantes, y i dessëgns che an vëiga é ince en buna pert laurá fora da na colega, da na insegnanta. Vigni jogadú mëss chirí fora da chëstes chertes cater. Sön vigni cherta él n dessëgn lassura y ince na lëtra. Chël ó dí en pratica che vigni jogadú se chir fora na combinaziun de cater lëtres. Ma n jüch é zënzater na bela cossa, porchël che i mituns á la poscibilité de fá cun man. Al n'é nia l'insegnant ma dant che ti cunta valch, al é propi ëi che röia sura sön informaziuns te na manira divertënta. Y chësta é zënzater na poscibilité. Sensibilisé a n'alimentazion plu sana, bel scëmpl tres l devertimënt. Mpede ti ciaunië dant ai sculeies cie che ie drët y cie che ie fauz. Chësta parora chiló, mo zënza mai la nominé. Pos adoré dötes les atres parores, mo madër nia chësta. Y tü trëi compagns mëss capí ci che tö t'es drio de mené. Ora la sciurada. L ie vërt, n l maia pra la cëina y pra la marënda y l n dà n grum de sortes. Salata! Sci! La criatività vën nsci sustenida tres pitla proves che se damanda sibe l savëi da dessenië che la richëza lessichela. Dlongia sambën na cërta cunescënza culturela. Mëil! No, na ciola! No, no, n pomodoro! Te ciuna nazion iel pa l plu cacao? Costa d'Avore, Malaysia o Brasilia? Cie pënseis'a? Pu bën Brasilia, o? Malaysia, pu. Chël va nia. Va pu. Sci. L juech ne n'ie nia da vënder, ma la scoles possa l avëi per debant, cuntatan la scola per economia de cësa y alimentazion de Haslach a Bulsan.